Tui fúde góror haz goríbi de. E zobanar modé góror haz gorí no zainle bou aine sári dúrai de hórottún. Tui fúde góror haz goríbi de. E zobanar modé góror haz gorí no zainle bou aine sári dúrai de hórottún. Ah, bicí gorom foijjé, ekká gattala boi. Góror ekkán maiyé ekká thiyana thuna hín ekká banai tuni di fari ne sai. Fúain de nai, duwa gura gura bou asé, ham goré no goré. Fúde goré, ham goré de re. Añára kéla de abu, eskul no zai kéla de boi de kéla de fana no zai re. Eskulor modé añára abbaye fathai dibo, edi añára kéla de sadan guri. Hoóñti dibo de haile de añára tuáñrar hók, añára hoóñti loi zai foribo. Accá, añára abbaye fathai dibo, hé añára abbar hoóñti zaiyum de re. Ó Ruzina, tui hoçé giyé de re? Sanda eskulot giyé de. Toré mane añí hoiyí de eskulot no zaibolla. Tui añár hotá kiyá no manos? Kiyá no de tottú? Eçé de hotá cúndor gorí fana foré, eçé de zana foré, eçé de beci cúndor gorí fana foré. Añáttu fana foré, eçé de zana foré. Óre, añáttu toré biya diya no foribó. Ó Ruzina, tui zaiyóre góror modé ham gorí fela goi. Añí ekká thiyana hín banai aiyí. Tui añár hotá no mani no tákis, fannat no zas. Tui to fannat zana foribó. Bicí dukkót, bicí dukkót, zar fán udum biya yóre, tiyañ foicá nái. Añáttu loi ó tiyañ. Ekká duwá suñçe suñçe fuain asé, ki gorí, eskulot di fiçái. E Ruzina, dór, iín hangú yar. Tora ki hoiyí fúinnan né? Todar hari asé de kuçi felibi, ar tal bacán asé de hintu felabi. Tottú fonnát zama foittó no, híin cíkibi de. Deci deci hintu felibi, ar salani fadi felibi. Ei, ayu bedde toi uk, háno, eskulot zai goi. Accá, bui, ira, ira. Onorá ki deikkó? Maiyafua eskulot zadde, bafe eskulot zaito no der. Fonná forat toré né ki bole, góror ham e fúta no giyói. Tóu onorá ki buzí faijjó? Sai foroborti nathok ot ki dehá zai. En wabisi bái aile añára bekkún bolok zaiyum. En wabisi bái aile añára bekkún bolok zaiyum. En wabisi bái aile añára bekkún bolok zaiyum. Ah, beci gorom, beci gorom. Ah, katti ara gór kan saji cúndor dona lager. Hobo satta ki bas tasu na pari. Tuni tuni er taki diriya. Ah, kara kara ka banai de bái. Tora? Eskul no fana no fore ni gondi ura de. Añára abba fathai dibo edi, Allah, añára gondi urai de sab. Allah sodor fana de ego kurun. Oro mule ti hori de. Te pe chale yut kona gi de. Tora haila ki hoilam? Goto na bela edire ai giyé de beci cúndor gorí abar tene tene de. Kéla kéla diye bandobire ko gobi de, gobi de bajji. Húde kéla kéla táile óibo no. Toré mane asam tor gesu gorá no foribo. Hé? Tui fúde gobi, kéla, iín táile óibo né? Tui tó goré mane asar mazé ní garan uçíbo, ki mone goríbo? Cúra hále tamma bái mori giyói. Hé? Tora enguri hoitó tui añár hotá no manos. Enguri tui enguri fiçot sam. E bola sem bola mari. Hé? Za, za, za. Za. Ki dukkót dekkí ne, bái okkol. Maiya boin biyar beci duk, beci duk. Tona, fonnát zan na, tona zai, zai, boi táki. Entu zai, ar debe lage duwa. Ó Zafar. Ó Zafar! Á, abbá naki? Tui eçé eén zuan zor hó goró, át lagaito saiyó de. Maincór zone ki hoibo dekíle? Abbá, iín tuñí no buzíba, át lagaito saiyó de no. Iín tuñí no buzíba. Iín tuáñttu buzíte aró bout cómoi laibo. Keén no buzíba? Tui añár biyai naki añí tor biyai de? Abbá, thík asé, tuñí añár biyai de. Thík asé, ebbá furafuri. Kintu tuñí ehón burá boiyos ói giyó goi. Tuñí kissú buzíta no, kissú buzíta no. Zuan ale, maiyafua goi, ekkán cúk cánti gorí fonná goittó dosó na. Itaráttu loi fonná goríbar dorhar asé to. Abbá, ekká beci no maittó, sór, sór, ekká boi goi, burá hotá mati mari. Añár hotá ehón hazor no zolibo, cómoi aibo.